Angu mbuhanggu, di rambaha eti bata pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB la Hindu Humba. Pande di tambaca ya na pulung na Miri, mala kata hamayang. Miri mbuhang manya pambaca dang parung ya na pulung na makapipi kama la luri kama palaku manu ya na mahamu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na parung da la ludu nahu, wieling la buku renungan Wasiat, rukuna Uma nai Miri, uma manjaku maringu, uma mamanandang. Wieling la Pamalangu ngahu bakumbul dambu, nandalar na pakanandi nda, nandalar 1 dang nandalar 9 wana. Kumbaha eti wamanya, mala nda lai uma nai Miri ba wanang katau. Lumuna uma nai Miri na ala nda, ku hamayang kau pa uhangu. Angu mbuhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. Laku la uma nai Miri tambaha eti. Kana du nde di di baya bata hamayang lai Miri. Tetapi tapahambur duanya na angu da atau na maparhaya lai Miri. Angu mbuhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. I Pamalangu, na paraing Yeruhali, nu na paraing na mamanandang, kana du ninya i Ala. Na hamayang duma na paraing, wieling na kabunggul. I Pamalangu, ndi hamayang yua ananya. Tapi na usaha papalaku ya na maham, duma na paraing. Ya batu nanu, na paraing Yeruhali yana, nda na njadi a paraing na mahamu. Njadi nanya paraing na manjanjar wai ria. Kana du nda da palaku aya na pulung nai Miri. Angu mbuhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. Na kareja, na uma nai Miri, kana du uma pangia na kabunggul ba na hamayang lai Ala, dang ba na pahambur dang ang di tau na maparhaya. Ya batu nanu la uma nai Miri, ni manya na pahanggang, ni manya na iri hati, dang na pamuhung. Ya katanu na maninya la kareja, nda ni anya na mbaha eti na tau na matama da la kareja. Nyuta napa, au nda kata palaku ya na mahamu. Kapia ku na uma nai Miri, ninya na mbaha eti, dang na papuhang. Ya katanu mbu ndaba na tau na maninya da la kareja. Na ngalanya na mamanjak maringu wieling nai Ala. Dangu ninya na luri panamu ang tau parhaya. Amin. Mala kata hamayang. Miri kapipi ari kama. Kama panamu ang ang. Ama palaku ya na pahukum. Amin. Tagala ya na pulung nai Miri ambu marua madunya pa like ya, subscribe dang pabir nya la amda. Jaka ta palaku yena hama du na kabata piti wai ngiranda la dalu bobar ndanya na pulung nai Miri angu YKB. Mata wai Miri na maka pipita.